अरे भैयो रे, अजमत कर दी, पूरो शरीर अकड़े गयो, मार तो शोर मारियो। हाँ? कारियो, बाने कई बोल बैठो, ने कन्ने मारियो थो, हैं? मो नाम बता दे रे कारिया, कन्ने मारियो थो? पहलवान ने दो रुपया देने कुटाड़ी दूं मु। हाँ, असी टेंशन मत ले, थारे हंडे मु। अरे पूछे मती रे, घणा बोदा हाल वीरा मारा बार। वाह, तो तीन नहीं पूछा। साल गटली, आपड़े साला, सा पीवा। अरे कोनी कोनी वताई रो, ते तो हमने मानी गया। ओरे कारियो, ढोब ढोब, पिछली वीडियो में तने दर्शका ए तो कही दियो कि मु अणा चाय पीवा बार लई जई रो, तो तने घरे आईने थारे तारो लागी रो थो, तो वंदन की चाय बाकी है आपड़े। बल तू के तो घंचा में भी फोन लगाने बुलाई लूं मु, आपड़े हंडे चाय पीने बात करला। चाय छोड़, घर में एक बार चली गयो नी तो बाने हवारी कोनी रमाए। मां पप्पा में उब्बा है। हाँ, अणा ने तो मुंह सुधोयो। कर रे, अबे तो बताई दे, कई बात थी घर में। मने क्यो कि पप्पा मारे स्क्रीन टच मोबाइल चाहिए रो। वाना ने क्यो, ले डब, दऊं तो मु स्क्रीन टच मोबाइल। वो कसो, वा आंगरिया फेरवा रो? मने क्यो हाँ, आंगरिया फेरवा रो। जो वाना ने बेल्ट खोलियो। मने क्यो पप्पा मारे तो मोबाइल चाहिए रो, बेल्ट तो ना के। ने फिर वाणा ने एक घुमे घुमे ने बेल्ट के मुंडा ही मुंडा पे दी, मुंडा ही मुंडा पे दी। ए अबार लाल पीरो कर दे मारो मुंडो। करे थारे अबार ती मोबाइल की असी पड़ियो? मारो मन नहीं वे करे है, यू फोन यू हवा में तोकी ने दो दो आंगरिया वताई ने फोटो खींचवा को, हैं? मारो मन नहीं वे सबका स्टेटस देखूं, मु भी स्टेटस लाखूं? अरे धीरे बोल धीरे, तो पप्पा ने हुन्यो नी, तो असा स्टेटस बताएगा भी के तू देखतो रही जागा, हाँ, तारा ने सब उतार देगा भी स्टेटस में। थारे फोन जो आई गयो नी, तो एक बार तू उनी फोन में भराया बाद बाने आवा को नाम नी लेगा। ने मैं बुलाऊंगा तो केगा घर का ए, कह दो कि है कोई नी, मु कई रहो तो। ने फिर मैं साड़ी पड़ांगा, मैं एकला एकला खेलांगा। तू वहां पे आंगरिया फेरिया करेगा खाली वाली, मैं बाने बैठा बैठा खेलिया करांगा। अबे तो हड़ताल पे बैठू हूँ, घर में भी नहीं जाऊँ। हाँ। कारिया, मानी जा, हड़ताल वड़ताल पर मत बैठ, नहीं तो पप्पा ने तो मारियो, अणी दुख में दो रोटियां वत्तू खा तू, थारे घर को थोड़ो और आटो वगाड़, पर फोन मत मंगाड़। अरे गटलिया, अपने भी अनके हंडे हड़ताल पे बैठ जावा, कदी अपनो ही फायदो हो जा तो, हैं? अपने पप्पा फोन लावे कदी तो। देख, इसी हड़ताल पे बैठवा का नहीं काम, मारे तो न जमे। ने मारा पप्पा ने तो देख लियो न मो, तो भाई करे मारे बिना नहीं छोड़ेगा अभी तो। देख, तू मांके हंडे हड़ताल पे न बैठेगा नी, तो आज केड़े अपना दोस्ती नहीं रहेगा, हाँ। या कई बात कही दिया तने, हैं? दोस्ती तो राखनी पड़े यार। और ताके हंडे बैठवा मो एक ही शर्त पे, मारा घर का मालूम नहीं पड़नी चाहिए। कारियो, कर तू तो हड़ताल, मैं थारे हंडे है। सा केरी का दोस्त भगवान सबए दो। असा बढ़िया दोस्त मिलना घणी बड़ी बात है। ले, असी के बात कही रो यार? या असो मत कह तू कि मैं केरी का दोस्त भगवान सबए दो। याद रखेगा फिर तू भी अणी बात ए। चल, बात समझ में तो नहीं आई थारी, तो फिर भी बढ़िया है। बुलाऊं जदी मम्मा पापा ए, हड़ताल पे बैठा अपने। हाँ, चल बैठा, बैठा। कालू भाई, करो हड़ताल, हम तुम्हारे हंडे है, असी टेंशन नहीं लेनी। ओ पापा, बाने आओ यहाँ, अबे घर में नहीं आऊँ मु। हाँ, मारी बात सुन लो अबे, मु हड़ताल पे बैठी गयूं मारे दोस्त हंडे, मु फोन नहीं देवाड़ो, मैं तो घर में नहीं आऊँ मु। आई रो, कह जो आई रो, तो हड़ताल बताऊँ मु, कसी वे हड़ताल। भाई कर, मु तो दरप लागी री। अरे गटलिया, तू के दरपी रो? पप्पा तो मारा है के, थारती ज्यादा दरप मो लागी री, फिर भी बैठो है सबके आगे। बैठो रे मारे हंडे हंडे। अरे कारिया का पप्पा आया। करे सोरा, कसा दोस्त देखा थारे? मु भी तो होता। अरे हमारा सब तो धोको दे गया। अरे पापा, नहीं चई रो, मारे तो टच मोबाइल नहीं चई रो, नहीं चई रो। हाँ, हाँ, मैं दऊं डब। अरे भैया, मारे लग गया तो गेम। दर्शकों, आपे एक सलाह दूं कि छोटा छोटा सोरा सोरिया फोन मत देवाड़ जो। और एक सलाह मारी भी ले लो, असा लपड़ा दोस्त के हंडे कसी भी हड़ताल पे नहीं बैठनो, ये तो नई जावे, अपड़ा कुटे दे। हाँ।